Nambat masum Castle Age ngu ai kaw na lai mat ai hpang gaw, hpa baw prat du wa ta nga yang, Empire Age ngu du wa sai. Empire Age ngu gaw hpa baw ta nga yang, shi gaw jaw dim, n jaw dim, teng dim, n teng dim, shara kashun wa sai hpe tsun ai. Yaw. Nang n dara ai law, Myen ni n dara ai law, hkum tsun taw nga, Empire Age gaw shara kashun ai prat re. Nang atsawm n di da jang, shanhte gaw kashun chyalu hkra re. Hpa majaw, wora masha grau law nga gaw. Masha grau law jang gaw, hpa baw byin a ta? Sha na n nga wa sa gaw, mu n re. Kai Myen mung, aw lawu mung de hpa baw nga, hpa n nga gaw, hpa n nga jang gaw, htim na hkra re. Shi gaw shara kashun wa, ndai gaw hpa baw ta? Civilization mahtang kanawng ya taw nga shanhte hpe. Hpa majaw nga yang e, ndai hpungtang hpaji science i, physics, chemistry, bio, research ndai ni wa grai chye galaw wa. Ndai ni grai chye galaw wa re majaw, shanhte gaw resource ra le. Resource ra jang he gaw, resource nga ai shara de bai sa ra. Nang yu. Amyen ni gaw, anhte hta civilization i kaji mi lai lai jan jan chye ngu ga, hpa baw ta nga, shanhte gaw aga dang ai. Dai gaw, mu i. Awut chye ju ai, ayam chye galaw ai, dai gaw, kai anhte chye ai. Yu, shanhte gaw aga dang ai re majaw, lamu ga kaja gaw bai sa ra. Dai majaw, anhte Myitkyina gaw e, anhte KBC Ramahpawng shara yin kyang hte an lahkawng kalang mi, mi hta gaw wa yu taw nga yaw. Dai Myen ni gara hku re kun ngu na, kaja nan yu taw nga shaloi gaw, lani mi n law htum masha Myen la, aw lawu au ta na, 25, 30, 10, 20, 30 galoi mung du taw nga ai Myitkyina gaw, lungji katsu rau sha, Kachin byi gaw la ba, ke pyaw rai naw, nga. Myitkyina du ai hte grai pyaw shang rawt lu ai hpa shanhte shadu ai. Hpa majaw tam sha grai loi ai. Awut ju dat ai, ayam galaw dat ai, laksama galaw dat ai. Dai gaw e, Wunpawng ramma ni hta laning mi nhkawng ning nga jang, nanhte hpe lai kau da sai, gumhpraw lu sai shi. Wunpawng ramma ni gaw dai gaw kani ya hpaw ya bai tai mat. Dai gaw, Wunpawng numsha ni gaw la na kadai hpe bai n nga. I, shara lama yaw n nga na, Myen lawu ga de na lung wa, magyi gaw majap hpun ginlang ram ram sha law ai ni nga. Anhte a Wunpawng shayi ni gaw dai majap hpun ginlang nte te ha law ai ni hte nga sha ra mat wa. Mu i. Civilization tsaw jang gaw nang aga dang wa, ahpun hpe dang wa, payan galaw ai, pabut galaw ai, shanhte ni gaw. Dai gaw. Ya anhte Myitkyina gaw law malawng, laksama shara, payan shara, kadai rai? Nang hpa hkum tsun taw nga, Myen n lawm ai n mai shi nga. Nang amyu grai tsawra a lam gaw tsun, nang gaw n kam shakut. Laksama bungli n kam galaw, gawleng byin ai mung n kam galaw, sengke byin ai mung n kam galaw, hpyet lan hkrai hkrai, kalang ta lu su baw hkrai, civilization tsaw wa ai ngu gaw, hpa baw ta? Myi arai ni arung arai hpe yu yang, shai mat wa hpe tsun ai. Ga shadawn na, ahpun ngu ga, ahpun hpe mu jang e, ndai ahpun gaw hpa baw mai galaw ai ngu ai, hpan 100 ting chye taw hpe tsun ai. Ahpun ndai gaw, i, saboi mai galaw, i, table mai galaw ai. Bai nna, hpun pyan, i, ndai, yup ku ni mai galaw mat wa, nta mai galaw mat wa ai. Bai nna she zingret raw, ret da ai zingret hkyi ni hpe e, shi gaw, dai hpe bai kabaw nna ning re baw saboi bai mai galaw mat wa ai. Ndai hpe ahpa hpa sha galep nna ye, amyu hpan hkrum hkra mai galaw mat wa. E, nang mawa mung sa yang grau chye na, ngai n sang lang dan ra. Mawa ni gaw ahpun kaw nna aru de bai yu mat wa ai civilization hpe tsun ai. Ya hkring jang tsun na, ndai agrai ahkyak ai. Rang gaw hpa mi rai rai, shanhte gaw, i, lung seng, nlung ret ai mung shanhte, i, nlung hpe e, products galaw ai, i, kungchaw, gun rai hpe mai dut sha hkra galaw shapu mung shanhte. Dai jang gaw, anhte gaw katut sha na lam sha nga sai gaw, hpa mung n chye galaw me. Hpa majaw nang jawng kaw jawng hprawng chyu naw hprawng taw nga, kanu kawa shaga n madat naw galaw taw nga, na htat galaw taw nga nang. Bio ngu mung hpa baw re n chye, physics mung hpa baw re n chye, chemistry gaw gara hku re bang wa baw hpa mung n chye. E, ya anhte nbungli gaw, o, weapon wa bang ai. Nbungli bawm gaw wa jahkrat jang e, ndai chemical weapon wa bang e, ndai gaw chemistry re. Ramma ni, jawng hprawng chyu hprawng na myit taw nga u dai gaw, dai ram si htum ma wa nga yang mung, mau sai anhte amyu hpe gaw. Ndai gaw hpa baw, Empire Age, research chye galaw mat wa shanhte gaw, research galaw grai law mat wa sai. Htaw, Pyin U Lwin, Mimyu, Bulawng gaw, Bulawng tindan gaw research galaw da lam yawng shanhte galaw, PowerPoint hte, anhte shanglawt ni gaw, yaw, dap gade nga ai, myi hpu yawng gade ram nga ai, du kaba ni a lam mahkra labau nga ai, mai sau nga ai. Shanhte a ramma ni gaw dai sharin gun la na she lung wa ai gaw, ramma ni e chye hkra tsun dan taw nga, yaw, hpa majaw myen ni dang sha ngu hpe tsun dan taw ga le ya. E, nang gaw, dai hpe Empire Age nga ma ai. Shi gaw Empire nga jang gaw, shara kashun wa ai prat hpe tsun ai. Ndai Empire prat hta, grau nna e madang tsaw ai prat naw nga. Ndai prat hpe gaw Post Empire Age nga ma ai. Shi gaw Empire kaw pyi bai lai mat wa hkyen sai. Ndai bai lai mat wa hkyen re ndai gaw hpa baw da nga yang, ndai hpe gaw take off nga ma ai. Shi gaw pyen wa ndai zawn rai hkra galu kaba mat wa, ga shadawn nna, Malaysia, Thailand, Taiwan, Philippines hte kaga amyu ni, ndai ni gaw myen hta bai grau jen ai. Hpa majaw, amyen hta ndai ni gaw science ngu ai hpungtang hpaji grau bai jen sai. Chemistry, physics, biology grau bai kung mat sai. Ndai grau kung mat jang she, Thai hpe myen ni majan gasat gwi ai i? N gwi ai gaw, hpa majaw, shanhte hta grau jen ai. Mu ai. Anhte myen e dang na matu ninggap langai sha ra, dai hpe lawan di dat u. Lawan shakut kau dat u. Malaysia hpe myen ni hpa baw galaw gwi rai. Hkrit byin rau. Mu ai. Masha gaw hpaji re. Ga shaga grau jen ai. Ningmu ni grau na mu ai. Myen mung kaw na Malaysia, Thailand hkan e jawng sa lung jang, o, Payap University hkan lung jang, nang IELTS ra gaw, moi. TOEFL ra gaw, nang dai rau pyi bri sai yaw. Myen mung na university na awng wa, kalang ta hkrawn re, n mai sa lung ai lu. Hpa majaw, International English Testing System naw nga taw nga. Dai gaw pyi shagri brep na hpa n galaw gwi mat sai myen ni. Dai hku re, shanhte hta research grau lu galaw, shanhte hta grau zen ai. Ndai gaw post empire age ngu gaw, dai madang kaw du sai. Amyu ni hpe tsun ai re ai. Nang gaw, maw e, Htai ni e yu dat yu. Gade ram galu kaba mat wa sai, maw e. Tourism hpe grai shagreng mat wa sai, shanhte gaw. Tourism hte e, mana maka, mungdan hpe, lu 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 sha woi galaw taw nga, mungdan hpe bau maka taw nga, hpun ni n jahten ai law, hpun ni n jahten ai law, mana maka, hpun mai lung ni hpe gaw mana maka makawp maga, hpun n jahten ai. Htai ni yaw, nang yu, ndai gaw Taiwan, Malaysia, Philippine, Htai yu. Myen ni gara hku htim gwi na, ning nga re byin taw nga hpe. Nambat kru, nambat kru gaw hpa baw da nga, colony age ngu re. O, ya ndai grai ahkyak ai, nang gaw. Ndai gaw, colony age ngu ndai gaw hpa baw da nga. Mawa hpe tsun ai. Mawa amyu ni gaw, colony age du taw sai. Moi anhte pyi rai n shangai shi yang, Japan hte British gaw colony age ngu ai lai mat wa sai. Shanhte shawng mungkan ga hpe kashun lai mat wa sai. Ya gaw Mawa ni na prat re kashun na matu. E, nang Mawa e wa hkum sa di dam. Singapore zawn re, Mawa mung zawn re gaw, colony age du mat sai yaw. Ndai ni gaw, zawn n rai yang mungdan kashun sana, htim na ye n-gun kaba hte yaw kau na, dai majaw ya anhte Wunpawng myu sha ni hpe Mawa gaw jahpan kaw pyi n bang ai ngu gaw de nhkan re. Mawa hpe she gari hkra hkrit ra gaw myen mung, ya manghkang gaw dai rai nga, Mawa gaw ndai lamu ga hpe jat mayu ai. Dai majaw, anhte majan byin ai ngu gaw, mawa hte myen bawk hte ai nhkan e grai lawm ai re. Ndai ni, i, ndai gaw KNA ngu ni nga taw nga, dai shup taw nga, ndai naw la kau yang, dai jang gaw anhte hpaga atsawm ni mai galaw sai, npu de, pipe ni law law mai bang sai, galaw kau ga nga nna, hkyen lajang wa kaw na, manghkang byin wa ai re, ya du hkra. Moi e. Mawa ni gaw ahpun dang ai, ahpun hpe yu dat ai hte, hpan gade mai galaw ngu hpe, bawnu gaw tsa lam nga, yu dat ai hte hpaw, anhte gaw ahpun nga jang, ahpun rai nga, mai ju, mai jaw, mai chye nga. Mali hka na hpun sai na, achye na, ju na, madang sha naw nga, anhte ni na hpaji gaw. Mawa ni gaw ahpun alap mahkra kaw na roots npawt du hkra la sai. Dai majaw, anhte myen mung na Nargis shaloi byin ai hpun ru ni mahkra mawa ni la gaw ya, mari nna ya shanhte mungdan kaw bai wa hkai dat na, moi. Tsaboi bai galaw hpun ru hpe anhte mawa mung laika, mawa mung lai shaloi aga, ya hte du kaba gun mung tsun nga i, anhte hpe tsun dan taw nga ndai. Hpun ret ai baw, hpaji grai makoi, lungseng ret ai baw, hpaji grai makoi ai da. Galoi masha ni mu mat na grai hkrit ai da. Dai gaw, e rai sai. Dai majaw ndai mawa ni gaw shi gaw colony age du mat wa. Colony age du mat wa re jang he, colony age du wa sai ngu tsun lu ai. Research grai galaw wa sai. Anhte gaw year plan hku naw shakut taw nga yang, mawa gaw hour plan hku du mat wa sai. Dai majaw, mawa ni sea claim, West China Sea conflict, Arab Petroleum, Japan Islands ni hpe shalau wa sai lam re. O, Philippine kyun ni, Japan kaw na kyun ni, kaji kajaw re ni hpe kashun mat wa sai. Hpa majaw shanhte grai kung dum sai. Sleeping giant nga i masha ni. American zawn re n-gun kaba ni e pyi gaw n hkrit sai. Shanhte gaw hpa baw da, colony age. Ama langai mi san ai da. Who is God? God made everything, ngu da. Karai Kasang gaw kadai ta? Karai Kasang ngu gaw yawng galaw wa re, ngu da. Then China is God. Rang gaw mawa mung gaw Karai Kasang i, ngu nga. Yawng mawa hkrai galaw, yawng mawa hkrai galaw. Mawa n galaw hpa n nga sai. Yawng yawng galaw kaw na Karai Kasang ngut jang gaw mawa rai sai. Next to God. Ye, ndai gaw hpa baw da nga yang e, dang gaw mawa ni yu dat yu. Ui, ndai lu nang e, mawa ni yaw sai lu hpyen gade shagreng da ngu dai gaw, mawan re. Mawa hta grau zen ai masha naw nga. Nambat sanit gaw hpa baw da nga, stable age nga ma ai. Stable age ngu gaw, age of high mass consumption nga ma ai. Age of high mass consumption ngu ai gaw, kaning re ai amyu ni du mat wa sa ta nga yang, Europe mungdan zawn re ni hpe tsun ai. England zawn re, Germany zawn re, Japan zawn re, Pintit, French, Sweden zawn re, mahkra hpe tsun ai. Ndai ni gaw colony age lai mat nna ye, mi colony prat shaloi ye, zing la ai sut rai nhprang ni hpe bai sha nna maya taw nga ai prat hpe tsun ai. Ndai ni gaw scientist ni grai law mat wa, PhD doctor ni grai law mat wa sai prat madang hpe tsun ai. Shanhte gaw documents hpe grai law mat wa nna, documents hpe madu nna ye madu galaw sha taw nga ai. Anhte Myen mung kaw du nga ai, i, Myen mung kaw na British tan amat wa, George Fraser nga kun, i, shi Puta u de du wa ai. Lai mat wa sai, masum ning ram hta, Puta u de du nna ye, Wunpawng la langai mi e, lam madun, Rawang la, Nhkawng masum e, rai gun shangun, rai na, u gam lam ya zi bum de, Yege tawng, Ice Mountain, npu du hkra, du mat wa da. Ndai tan amat wa gaw, nbung jawng gumhtawn ai baw ni yawng, hka hpungyawt, nam kaw gara hku survive galaw na ngu baw yawng, kung ai da. Yu, masha ni gaw, tan amat nga mana maga, train nna she sa wa gaw, htaw shara mi kaw du yang gaw, tsun wa da. Myebung shaw wa da. Myebung shaw na he, ndai shara madun yu ngu da. Hpa baw re i nga yang, moi British ni, Puta u ga de, nhkun, mana maga htu sha kau ai tat htu, dai hpe mu ai da. Ndai hpe madun rit ngu tsun wa ai da. Yu, moi British ni a colony prat kaw she rai sa, anhte pyi n du ga ai Puta u ngu ai gaw, nam maling dai ram re gaw, manu dan ai baw sut rai nhprang, sa htu sha mat wa ngu gaw, sawn yu nu. Ding re madang gaw, ya dai kadai pyi n chye, masha kaba nkau mi sha chye da. Ndai gaw du nga sai ni dai hku re. Japan e yu. Koi, Japan gaw mawa hta bai grau zen re rai nga. Mawa hkrit ai gaw Japan hpe, Japan hkrit ai gaw American hpe, dai yu. Shi civilization de shi n dang ai majaw hkrit hkat nga ra. Anhte gaw Amyen hpe hkrit ra. Amyen ni gaw Malaysia ni, Thailand ni hpe bai hkrit ra. Ndai ni gaw htaw Europe ni, Japan ni e bai hkrit ra. Japan gaw American bai hkrit ra. Hpa majaw, civilization machye machyang n bung ai. Japan ni, ning re baw, nampan langai pyi, gumsa madun dam. Ui, anhte Jinghpaw mung na, kaya tsing ni, hpa ni hpe pyi n mai mu ai Japan ni gaw. Dai kaya tsing zawn re mu, ning re mu, te, wat tat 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 nga, mana maga mau ai hku na he yu bang wa, ndai gaw hpa mung grai mai galaw gaw, ngu ai baw re. Dai hku ngu na shanhte gaw chye yu ai. Dai majaw, namlap ni mahkra, shanhte gaw magawn ai nga dai rai nga, anhte gaw n chye. Anhte gaw dai baw masha ni ra ai da nga yang, bai sa di ya, bai sa dan ya na, buri hte makai na wai la mat wa da. Dai gaw, shanhte bai shapru tawn ai mana maga ahkyak ai tsi ni bai galaw shapru dat ai. Dai gaw, ndai gaw Japan ni a na civilization. Ya shanhte gaw hpaw da nga yang, grai mungkan hta technology tsaw nna ye, galaw sha taw nga prat rai mat wa sai. Scientist ni grai law mat wa, Japan na Shinkansen ngu ai bullet train, mi hta, jaksnat, mi hta, nga lu na nge, nu e wa e, ngai gaw dai ni e sa yu na sa mau, kara hku galaw i, ndai lang na mi hta gaw, mi hta lam gaw pyi n hkawm sai da. Ndai ta lahpan mi ram re, gang ai hku, ndai tan lai, magnetic hku na she hkawm na daw. Dai gaw, masha neu dai hku yaw sai. Mungkan a na prat ninggam ndai ni wa. Ya hpang jahtum gaw hpaw da nga yang e. Hpang jahtum na madang gaw hpaw da nga ai, advanced age nga ma ai. Ndai zawn re ai amyu ni gaw, American zawn re ni hpe tsun ai. Ndai gaw advanced age ngu re. Ndai advanced age ngu gaw, American zawn re. Ndai gaw du taw nga sai ni gaw, scientist grai law mat wa sai. Ga shadawn na Einstein zawn re. Masha. Shi aten gaw, shi na theory hpe chye na gaw, mungkan gaw marai kru ram sha nga a ta? Einstein zawn re, Steve Jobs zawn re, masha iPhone hpe galaw shapru ai ni, dai gaw, moi. Mana maga ning tawn e, ya, Facebook hpe galaw shapru ai ni, i, Google hpe galaw shapru ai ni, yu, yawng gaw American i, Yuda hkrai, American masha ngu na hkam la da ni hkrai, mu ai ye. Mauhpa lu, ndai amyu ni gaw, PhD, scientist ni grai law mat wa, nau law mat wa majaw, shanhte gaw mungkan ga na sut rai nhprang e pyi shanhte gaw n la sai. Shanhte gaw hpaw hpe galaw da nga yang, shanhte gaw mana maga, mungkan ga gaw n tam sai sha, htaw, n-gaw de, lamu de, shata mung de, i, Mars ngu ai, i, planet de, mungkan a shinggan de tam sha mat wa masai. Bai nna shanhte gaw, ndai hkan e aja mi rawng kun, ndai hkan e shinggyim masha mi mai nga na kun? Hpa majaw mungkan gaw, i, resource wa ma wa sai. Htaw ga npu de, kapun pru zawn rai nna, panglai kaw na, sung dik ai kaw, nlung bum hkan e, wan hkut a chyang chyang re pru taw nga ai. Gas, ndai ni hpe bai chyup la nna ye, hpaw da, sau bai galaw shapru, pa wa palan, pa wa ni bai galaw shapru rai nna, mungkan e bai matut nna daw jau taw nga ma ai. Ndai ni gaw lamu ntsa, ga ntsa yawng tam, sut rai nhprang hpe tam hkrawk nna ye galaw taw nga masai, ndai hpe gaw advanced age nga ma ai. Dai gaw, yu ya, ndai movie clip jahkring mi yu ga, gade ram ndai ni gaw moi kaw na shata mung du nna, gara hku tam sha nga sai ngu hpe jahkring mi yu dat yu ga. Three, two, one, zero. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. They say history is the best predictor of the future. It's one small step for man. And historically, the U.S. has been the leader in space exploration. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes. But we're in a different time, decades from the boundless Apollo era, when space exploration was a national priority. No nation which expects to be the leader of other nations can expect to stay behind in this race for space. Now we're at a point where scientists The earth cracks open. Fluid and minerals spew from the seafloor. Water shimmers. Life abounds. We're looking at hydrothermal vents, originally discovered near the Galapagos Rift in 1977. Basically, a hydrothermal vent is a hot spring produced by underwater volcanoes or tectonic activity. seafloor and mix with the cold water there, the metals get together with the sulfur, and sulfide minerals precipitate out, creating mineral deposits, much like mineral deposits left behind in your water pipes. These mineral deposits grow over time into large chimneys that extend above vents in the seafloor. As previously mentioned, the hydrogen sulfide acts as an energy source for the chemosynthetic bacteria that support an exotic food web and ecosystem that is located immediately around this vent. Okay, bai ya anhte ndai movie clip hpe mu la sai. Ye. Gai, ya ndai civilization ngu ai, ndai civilization ngu ai, masha a na galu kaba rawt jat sa wa lam gaw, anhte Wunpawng ni gaw gara kaw, KSLH ngu ai, nambat masum madang rai nga ai, traditional society ngu ai prat madang kaw naw re. Ndai civilization kaw du nga ai majaw, anhte gaw masha ni a dang sha, roi sha taw nga ai, hkrum hkra taw nga ai re. Kaja nga yang gaw, shinggyim masha gaw, tinang hkrai tinang amai rai nna i, grai wa mung jak rung jak rai n kaba ai sha i, pyaw pyaw rai nga taw gaw, grau hkrak ai gaw rai nga. I, nam shalawng gaw organic ni sha rai nna nga taw grau hkrak ai. Rai timung, nang dai hku nga taw timung, masha ni mahtang nang e majan sa baw wa gaw, gara hku di na, anhte Wunpawng zawn rai nna i, KSLH kaw nga mung n hkrak ai, she hkrak law. Rai timung, nang n shagreng jang e, o, masha ni mahtang nang e sa sat wa nga gaw, na kashu kasha ni, nye a kanu kawa ni, htawm hpang de shangai na, pra na, anhte a amyu ni a matu, ya aten kaw na anhte gaw sawn da ra ai, ramma ni. Ya anhte Myen hpe lai hkra galaw ra ai yaw, research galaw ra ai, laika hti ra ai, hkaja ra ai, jawng hprawng hkum hprawng. Nang jawng hprawng hprawng jang e, Myen a na dung chyi bai du wa na, Myen nbung li bawm bai du wa na, chye na e. Myitkyina hkan na rung, asuya htana, asuya rung hkan e yawng Wunpawng hkrai hpring galaw kau ra. Ban system zawn re hkan e, htaw Yoma ban, Kamboja ban, mahkra anhte Wunpawng ni dung ra. Dai kaw gaw kadai mung n nga rai, hkyung hkyung rai rung gaw, huke, huke hkanya nga hkrai kajai na wa mi arawng taw nga gaw mu ai. Rung n kam lung, dai nta pawng hpa pawng masha ni maisau hte nang tsa chup, tsa dan rau hte jahkrit sha gaw, ndai hpe anhte Jinghpaw ni hkrit ai, anhte Wunpawng ni hkrit ai gaw, maisau mu hte hprawng, maisau dang jang she, Myen ni hpe dang na, maisau hpe atsawm di chye galaw jang she, document atsawm di chye galaw, i, research atsawm di chye galaw jang she, anhte gaw Myen hpunau ni hpe dang na ye, kadai mung n roi sha ai sha, mungkan kaw e arawng lahpa dan hkung ai amyu langai hku na anhte ni gawgap sa wa lu na re, ngu nna me e, ndaram mi hte e garan kachyan dat ai hku re, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga.